Starjo min mi yiɗa ɓen. Min ni kadi Lollipop ko baaba Saifond, c'est ce que j'ai dit. Si ɓe faala e ɓaddu musique ndaare. Lollipop e Saifond no wani lan ko Allah e Haladu. Parce que Lollipop si ko on ɗon woni Allah, Haladu nun ko Saifond. Kono timmaali taw en wattu kadi ka. Anndi non onon way de l'autre région là, on jiwnanay koye mon on. Kono min ko mi Pullo Fuuta, min ko Gine fof jeyi lan. Min namo mi Labe, namo mi Mamo. Parce que lan anndi ɓe Labe, ɓe ne ko mo Labe ɓurata ɗo, ɓe ɗa e naggo ɓe ɗa ɓurata ɗo. Min ko mi Pullo Fuuta. Ko min inni Lollipop ko baaba Saifond. C'est ce que je dis. Lollipop, il est plus fort que Saifond, ko ben makko. Min ni kadi, Lil Fresh o waɗi doy. Mo wela lan ɓuri Saifond, parce que kanko musique makko on o copiaki goɗɗo goo, il parle en pulaar. Min ni Saifond ko ɗun o mettirta lan, na fii ko mo kaani ma toni makko no webi, na kaalaru makko ngon waɗi mettirta ma o ɓorno conci kaanuɗi, na ɗun o mettirta lan. Na fii o ɓorno conci yolbanɗe mo o mettirta lan. Na fii ko Komori njemba e ndi Tanzanienjo o mettirta lan. Ko huunde wootere pet o mettirta lan. Ko ko woni kon tosokun Tanzanienjo, granjo Guinéenjo. Mi falaaka mo. Mi yiɗa sifa ɓe yimɓe. Inne kadi son soliwi. E conce njane ɗen yaadatta. Inne Saifond si ko starjo. Min miɗo anndi Wanjan Dimedi. Hilan anndi Abraham Singa. Hilan anndi Jani Alpha. Hilan anndi Lollipop. Hilan anndi woɓɓe kadi si tawi ko starjo. Si mo faala, si mo waawi yimude tigi, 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 ko pay kon ko Moïse Gaza, juste un de mes petits, Moïse Gaza, ɓe waɗa featuring. Hara na jemmigol Tanzanienjo ɓe yima, ndaaren ko mbo waawi yimugol. Awa sama kala mo mi ronkani on. Ko min kadi inni concert mo Saifond waɗi on Paris. Ko live ekkekko. Mo ekkitaade waɗugol live, parce que hari o wowtaari ko ɗaynugol Fulɓe. Mais ɗo kadi o ɗayni on seeɗa, parce que ko yo udditu micro makko ngon on yimanoo mo concert makko on. Tawi ɗon hunji musique ji makko ɗin. Si mo waawi yimugol, yo waɗu vidéo, kanko tun e musicien ɓe makko ɓen. O yima musique makko on haa o lanna. Kanko tun e musicien ɓe makko ɓen, ka o répétata ɗon, o yaltina on ɗon musique o holla en. Ko min inni ko kopiyotooɗo yimɓe koola. Ko min inni ko tosokun. Ko min inni wonɗo tosokun Tanzanienjo on o wonta granjo yo Amadou Simba lanɗo Pulaar. On ko tosokun lanɗo Pulaar. C'est ce que je dis. Sa yi hannde fof no attaque ala yennala, c'est parce que je suis un grand. Parce que min mi recadre petit ko fof mi watta ɓe leer. Kombo hawji ɓuri Jani Alpha. Min Jani min jotto min blaga. Kombo hawji ɓuri Amlo min jotto min blaga. Kombo ɓiɗɗo Pullo ɓuri hawji Amadou Simba min jotto min blaga. Ko ɓiɗɗo Pullo on mo wonta yimude Lagine original ɓuri tati tati kañum e Lollipop. Ko on mbo woni on. Pettiyankoɓe yima ɓe jemminta goɗɗo. Joni si petti mum kun ko goongaajo, yo wondi e maɓɓe kadi ɓe wadda piiji goo kadi quoi. Ko min inni Saifond ko pedejo, il copie. Et puis kala, hay kuma petti un Tanzanie un daymo no yaltini. Hay kilijo ko wattani ko juuɗe makko, ɗen gorgorji debbo tiya, min a metta lan petit, je te dis. Ça rentre dans ta tête. A metta lan, a welataa lan. Moi, j'aime pas des gens comme toi. Moi, j'aime les hommes. Ɓiɓɓe worɓe ɓen ni, na yiɗi ɓe. Mais mi yiɗa gorko ti debbo. C'est ce que je dis. Min ni menen worɓe Fulɓe ɓen, meɗen duwa accude onon jiwɓe Fulɓe ɓen. Affection, Saifond. Yiɗon mo, vénéron mo, ɓay ko rewɓe. Menen worɓe ɓen, on doit suivre les vrais hommes. Ko ɗum min ni. Saifond ñande kala o yaltini musique mo o créé, ko nde ñande waɗanta mo chapeau. Mais en tant que mo copiade yimɓe yaltina. Ay ko e kunkugo yurmi ko o yaltindiro tout récemment là. Ɗali ko mbo jeyi ɗum. Na kanko jeyi on musique, mon frère. Na kanko jeyi on musique, c'est pas sa musique. Mi yiɗa Guinéenjo wono tosokon Tanzanie wara Guinée taw ko starjo. On ko tosokon yeeso am.